स्वागत है थाको मुन्ना MP 44 का नया रोस्ट में। तो वीडियो ने देखजो आखिरी तक, आनंद की घड़िया उड़ जाणी है। हम आपको दिखाएंगे गोपी बहू और किकोड़ा की जड़ की, नहीं, कोकिला की कहानी। ओ थारी की तो, ओ गोरी लागी गोपी बहू के। ओहो, बैशा फूटी गया। ओरे फेंकी दी रे। अबे तो हाल क्या भी नी वंचेगा। अबे राशि को दिमाग खराब वी गयो, अबे तो नदी में फेंका डायरेक्ट। ओ थारी की तो, नदी में कैमरो कोण लगे न आयो रे? I think we lost her. कई? नी वंचा गोपी बहू? अरे, थू कई जाणे, थू तो दवाइयां ती इलाज कर री। थू अबार ने देख, यूं उठई देगा, यूं। मैं तुमसे आखिरी बार कह रहा हूँ, अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगी ना, तो तुम देखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बंद करो अपना ये तमाशा और उठो। अब मुझे मेरी ग्रीन टी दो, अभी के अभी। मरी गी तो ही बापड़ा के सा चई री हाल भी। ने वा भी ग्रीन टी। ये चॉकलेटी टी पी ले रे थू। Mister Modi, it's a miracle. She is back. ओ थारी की तो, ने सा को नाम लीधो ने उठी गी। लांबी दूं थने, डॉक्टर सा इंजेक्शन गोरी रिया तो ही नी उठी री थू। वाह, वाह, वाह। कसम है माता पार्वती की, कसम है अपने पुत्र गणेश की। ये थने लांबी दूं थने। कसमा गलावा लागी। बता नहीं क्या मेरी को छोटी दादी, क्या हुआ? सुनो, मेरी गोपी कैसी? वो सही सलामत, बता, तुम चुप क्यों हो? अरे तो बोला देगा तो बतागा नी। गंगेटी मेरी जो थंद बने। बोला दे वने। गोपी, सासू माँ बिल्कुल ठीक है। फेर वंची। मैं कोकिला। हैं? मैं किकोड़ा की जड़? मोदी। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? क्या तकलीफ है इनको? क्या हाल करके रखा है, क्या हाल करके। अबे तो थी कोकिला की पावर देखो। जान से मार दूंगी तुझे, चल सामने आ कायर। अरे, अरे, अतरा कट जई रिया। अरे बापड़ी, एकली मर जागा। ए, डबो, डबो। छन से जो टूटे कोई सपना। कोकिला, थने गड़ेगा अबे बांधीन। ये क्यों होता है? अब थाने डांस वतऊं वणा को। जात की दी रे, यो अशो कशो डांस है, झापटा मेला वारो। मारे गांव में लाणो पड़ेगा यार। अबे अणा की शोले चालेगा। देखो थी अबे। बांध राशा दी अणा ने। किकोड़ा की जड़ कांच पे नाची री। कंटी बिग बैन दी, पूरा लंदन ठुमकदा। ये एक तो ई माता घणा फोड़े यार अण में यार। अब देखो थी, करंट का झाटका ती भी नी वंचेगा। मारे तो नामे एक तार अड़ी जात रे, फेंका जऊं मूं। ने अणा पे थंबा पड़ी रिया तो कई नी वी रो अणा को। सोरसोरी पाणी में फेंकी दो। पर पाणी तठे है ही कोनी। ओ, हवा में फेंक्यो कई? अगर या राशि कटे मली गी नी, तो अणती तो हुकला का बोरा भरूंगा हूँ तपती वार में। राशि बहुत घणी चालू है। अणी भले मूं कई नी कूं, कई मतलब मारे घर में कलेश करावे। वीडियो हऊ लाग्यो है तो लाइक जरूर कर दीजो। अगर अशाज रोस्ट वीडियो सही रहे तो कमेंट करीने वता दीजो, फिर मूं अशाज वणूं।